Kardom. PGR, VGR kachesong aputhak le ilitum pini asapso bes tame chethan damlonang. Lalo la PGR, VGR kachesong ke pini penap kalilo, ba non het pen kalilo. Aningkan dolo, 2024 aningkan pen alanglitum nangchesong bom vangbomlo. Itum asong japo, asong japi atum. Lapen labangso kachesong along sorkar atum ko-an ardi ke-en. Rat atum pusitame thekponlong prok. Itum thekpon longlo je, kedamtang aningkan ahut pusitame Kheroni along erset prungset kachesong. Apran dam bang damlo. Komat itum ke, hele mucho pen akeng tekok bang tekoklo. Di, theklonglo mati di social media along. Sitame sorkar atum ardi enponpedet ason si itum thekpon. Lapen labangso kachesong ajoine Karbi Anglong a CM ahem pusitame me ta choponlo. An ahum kethe hem same same choponlo. Sitame labangso ahem me chodet pusitame ardi enponpedet si thekponlo. Hem ke pini le me cho same penap ta kemunji. Poisa le do pulote. Di, kalima kala. Lalo lasi kachesong asong japo, asong japi atum ke alanglitum aduk duk pik hangjang. Hangrai stress kita me padolo, alanglitum chotche junche pen kachesong same dolo. Alanglitum aphan labangso kachesong along ahir kangtangrak ketheklong pen sorkar atum phalo alanglitum aphan chingki nang chethan nang pu. Sitame alanglitum ta dunlo hadak. Isi ning pathelo alanglitum aphan. Isi ning pangsam ason lamchak pilo. Sitame labangso alamchak abang plengpedet ason si itum thekponlo. Inglong longni, inghum humni ahem tongdam biphrui biprai amat tharlel laplo pu la kali, donari atum. Ilitum kemang konat adim ma, lapen ke keche kebe aso atum konat adim si ke-ongnei ma. Halabangso adim itum kaike ta emek bilor nangji. Tangka dokok atum ke longle ta chonam un. Tame ili tangka avedet atum ke nam un-e. Labangso longle phelang non le itum cherai pon kom ke pute komentu lo kachela, kacherai kom ala. Itum Karbi Anglong akethe keding atum aphan Serang hoi kapangni along kopisi ale kedo mati. Alanglitum la-an ta ardi enpon thekthe pulote. Abatai batai alanglitum kechakpon. Abatai batai alanglitum lamchak kachipipon. Alangli pusitame social media athe non sa lamklar kachipi abatai batai lo CM pusitame. Sitame labangso angthek kechun abang kethekpon long kompik ilitum. Thekpon longle khangjang pu itum pudam un-e, thekpon long. Sitame, indomdom ni hem patongdam biphrui biprai anchot. La. Ejehak atum pudunlo, labangso kachesong ke plengple pu. Pudun video chobonai atum chobonai. Sitame labangso alam aputhak neli asapso ningje pon chomji. Laso ke plengple pu ajoine si ilitum ta chepapleng dun nangpo. Ning isi dun nangpo. Itum chesong dun nangpo thek an ke. Nanglitum along dun ham ta ai nangne, nanglitum methang along ta phone do ke. La social media along nangtum lamklar chepaklang noi, lam chepaklang do noi. Along dun put ai nangne ilitum. Dak pen anta ilitum isi angtong chipidunlo pute asapso vet pusitame ilitum ta isi akerap kedo non. Sorkar atum ke ilitum rat atum jongsi isi angtong chipibe, ahir chipidunde pulote ilitum aphan nangkelang ke pangkret piji. Bang ke mesen puloksi nangketenpo. Alanglitum aning kedok akamlo pusi bang nangtenlong. Lasi itum ta hedi, isi angtong chipidun nangji bang ke, kenangsot non apor ilitum Karbi akhei atum sungpik khangjang. Ako, lahai akingsang atum ke kedamji aphan ke, amen aman amatsi avelo, dam asi dam tung tilo latum ke. Athe ladaksi, ajat ason noi ke do-et. Longle pen chenglot kecho kejun angton. Ladaksi ilitum adim aklong. Alongsi alanglitum hubida ke kedo. Alanglitum adet pen nangsi matha damlo pulote. Laso apotsi alanglitum ke thurek therek. Lapen ke la CM aphi ta kevedun krikra lo hala inut banghini keche kebe atum ke. To labang ke aphi abang pavedun kri nang. Sitame alangli abang ardi enponpedet nangji. La aphi kevedun kri atum aphan lok ke. Itum Karbi Anglong along kosonsi klarchen mesen pen kedo pon longji ma lasi alangli ardi enpon nangji. Lapen aso akeng kam chejor jetik ilitum chunche. Lake ahok lo. Non ilitum aphan la Lipsong Rongphar alang akehai alanglitum kachesong along ilitum ta Karbi akhei akisung jok nangji mate Karbi alongle phelang jok nangji pu pen itum ardi pidun nangji pusi neli ning matha. Ahok tema anuttin amat ke along ke paledun et thekthe. Athe ilitum ke oso chebar chot chot do ma cholongle pen hajira mate sai kachon dastat minute isi bak nangli lamthe chepaklangdun social media ma phone pen la anta ilitum akerap doji. Lata chot. Isi isi angtong kachepidun, isi neta Karbi pu angthek kachepidun lake. Lalo. Lasi kali pulote ilitum aphan inut banghini akechitum kipu asonsi. Chesong ta chesong pangtar, chesong ta chesong pakejoi, pen nangkipu lapuson semandet pu ilitum. Lapen neli kaike sitame hangpon kong, ilitum elamsi Karbi isivet Karbi isivet pu dei, sitame ilitum tangka abang kaita emek bidundedet nangji. Ajahak inut banghini atum tangka ajoine pu hedi, jo ason chemandet titi. Non apor ilitum anokbe komas nangkarja pithip ma, halabangso alongsi ilitum ardi pidun nangpo. Tangka ajoine chot anokbe pulote ilitum ardi anong nelo, halabangso abangphu aphan ke. Election ke pini ta haiji, penap ta remji, nangli thang chepu thekthe nanglitum. Halaso ahut ilitum invite dun pame nangji, sitame ilitum Karbi Anglong arasi lake. Neli pudamji alanglitum kamatha ardi kavedet ajoksi ilitum ning chethe athai ave pin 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 aphan si ilitum kaike tame pahai ponbom. Ning chethe avedet aphan mane kopi apotlo pulote alangli kopi pusi keche kebe atum aphan tharle haihedetlo. Lalo. Ason kaprek alangli keklem kedam ilitum pudam athai ave. Aben pudunji akam asi ave. Sitame isi ning duk ke lalo alangli keche kebe atum aphan tharle haihedet labang ning duk pekhangja. Haikut pen jongsi labangso case si hai itum hai-etlo pulote alangli rat athengno abatai batai lam pachobai. Case dokok, case dokok pu labang alangli than ponpedet nangji. Ala, lake theklor alam lo. Lasi alangli han lake chini-et alam lo, alangli lake election ingtungte, election masi ingtungte lake keche kebe aphan masi, plum masi ingtungte inghon turo. Kopi poto kanghon ne labang chininedetlo. Then non election akele apor nangli lipo mati di, nangpahaihedet na pulo ne kopilo ne labang chininedetlo ilitum. Sitame don marli atum ilitum ning chebi nangji. Ilitum alongri kanahok thedung angthek nangklangbomlo. Labangso angthek Karbi Anglong arat atum kopi pon anta amek chingpu kangvedet ke. Ilitum ning isivet kedo nangji adim lo, nono apor lo nanglebomlo. Sorkar ta lahelo, athe itum ke jongpon nangkokpo. BJP asorkar pu ke jongpon nangkokpo. Kothe komat ma sorkar kachari halaphan ke ilitum ke puponvek nangpo. Alanglitum si kangni tanlo. Sitame alanglitum pu potong ne ardi bang enponpedet ne labang neli sitame munthi dam un-edetlo. Lalo lasi ning duk meme itum Karbi Anglong alam si chethan damlo mate la BGR, BGR alam si chethan damlo pedi ning ta duk meme, emekri an ta jangreng. Itum aphan emethang amonit akethe keding arjap dun tan pusitame ardi pang nang-enpiponpedet. Phere thurong. Ahok ahak keche aso atum nangsi itivet lapu nangchekroi put nangchesong putha halabangso kame pachun-etpo mene nang anapore. Sitame ilitum aphan bangke nangpangkreve thang ta nangchuvi thekthe. Jo lapuson kamatha mang dokok. Lalo lasi ilitum mo arni kaprek ra chethan damsun nang labangso angdeng ke, lasi pini avideos bangke la-an le ington-ik nang, dome thakme, kardom.